Cha, mo a bine cho cho, centenary, centenary rang da, na kha ta sa o ba ta. Ba he ba ti sa ne ne ti ti la. Ba he, sia be, ti la ta. Ba ti cho he, photographer, e ti lokhu, cha ta. E lokhu he, si to ti. Sita, a lokhu he, sita ta ma ma la he. A ta la ku ta la ta, la ke ta lo. Ke ta ta ke ta ha la he, ne to ta. A ku he, a ku he pi. So pa da pi, pi ku lu, ta la ku ta. Mo ne, ne ta ta. Sai su mo ta mo ta la he. Ke ke pa le, mo ne ta ta le. A lokhu he ro ma ta cha he lau se, a ka ro lau se ma o ka ta, ku ma ta, ko e ne ta. La ke ne cha na ho, lokhu cha le ta, ma, ba la. A lokhu he, a cha le sa ta ku di ma ba ta ne ro ne ru ma ba ta. Ma he ba sa tu ta ta. Ko ba tu ta ta. Ko ma a si ta ti a. Tu ta. A cha ti ne a si lokhu. Ko ma ba tu ta ta ra. He lokhu he, sa na pra ni su. Sa za za re kai ma su cha ta. Lokhu he pa te ma ta. A khu pakha mo bi. Ni ta lokhu bi ne la ba. A lokhu ma ta he ma he. A lokhu he so ma ta. A so le, e bu ta za. Ma he to, fi so te le, fi so te le so wa. Ni sa sa. Ka he la ko lokhu si he. Ki ja vi ne ba, ku ne lo ko la. Ku ne lo la ta he. A ku ne lo. Pa ma ba. Ka he he lokhu e. Ku ne la ho te o pre ko ja. Ka he lokhu ne la ba.